Eɗen torondiri ƴeewtagol o video o siɗɗo meɗen ɗo. En artay. Salut la famille. Aujourd'hui, nous sommes à Duisbourg, devant Landgericht, Amtsgericht ici. C'est pour assister au jugement de Ibrahima Barry, le jeune Guinéen qui a été tué par la police allemande à Mülheim lors de son interpellation. Ce que j'ai constaté aujourd'hui ici, beaucoup de choses. Premièrement, l'absence totale de la communauté. Les accusés sont plus nombreux en salle que les gens de la victime. C'est vraiment incroyable. On s'est dit, la Guinée est une famille. Mais où est cette famille? Il n'y a pas plus de 10 personnes du côté de la victime. Son papa, sa maman, sa grande sœur. La famille a fait le déplacement de la Guinée pour là, pour ici, pour assister, pour participer à ce jugement. Nous savons tous ici le jugement, on renvoie une fois, chaque fois on juge un peu, on renvoie. Mais nous voulons voir la communauté venir ici. Les Guinéens de l'étranger vont publier les différentes dates pour que les gens sachent. Nous devons venir soutenir la famille, soutenir la vérité et essayer de montrer à la justice, à la police. Ce n'est pas parce qu'ils ont tué Ibrahim et que ça va rester comme ça, impuni. S'ils ont fait ça pendant des jugements, ils ne voient pas, la communauté n'est pas là. Les gens, nous ne venons pas. Ils peuvent faire à une autre personne. Ibrahim est parti, hein. Lui, il est déjà parti. C'est nous qui vivons, c'est nous qui sommes là. Nous devons nous battre. Franchement, aujourd'hui, moi, j'ai vu des étrangers, hein, d'autres pays, par rapport à des Guinéens. En dehors de la famille d'Ibrahim, c'est vraiment incroyable. Il y a plus de blancs allemands par rapport aux noirs africains guinéens ici. Donc, je demande à toute la communauté, s'il vous plaît, dans les différents d'autres programmes, les prochains programmes, ayez le courage et venez, on va soutenir la famille. On doit montrer à Ibrahim qu'il n'était pas seul en Guinée. Il n'est pas seul en Allemagne ici. Donc, s'il vous plaît, nous, ce que j'ai constaté dans la communauté guinéenne, nous sommes là pour les cadavres. Celui qui est décédé, quand on dit c'est l'enterrement, nous allons venir remplir le coin. Ok. Mais là, c'est un jugement. Il a été tué. Et puis, c'est pas la seule personne, hein. La dernière fois, ça s'est passé dans Kisi Alla duuma ka wontirɗon musiɓɓe. En nanii nde yewtere o siɗɗo meɗen ɗo. Miɗo tanƴini ko Nusi Jallo o wiyete. Ko ɗum woni ka page makko. Hara en jewtodi o video ɗo, ko holli ɗo ko, ko yowondiri o siɗɗo meɗen, suka meɗen wiyeteɗo Ibrahim Bari, waraɗo e nde nokkure nde nanɗon mo haala fii muɗum ɗo. O hu'i, o haaki, noddaama fii yo yimɓe ɓen tawe, fii yo jamaa on tambito, sembina. Hinaa yahugol piira, naa yahugol yenna, naa yahugol bugoo kaaƴe, hinaa ɗum. Ko yahugol tawe o procès ɗo, tambito, hittina fii muɗum, fii yo goonga kan wontir e côté waranaaɓe ɓen. Mayɗo o maayi, yo Alla hinno mo yaafo. Kono on hii siɓɓe meɗen ɓen, jamaa on jaɓaali nootaade. Hara eɗen torondiri, jeejindiri, yen feƴƴin nde yewtere, yanɲen nde, ndaaren si tawii heɓoto yimɓe, accita e ɓe haajuuji mun ɗin fii haaju goɗɗo. On hii hannde ko oo ɗoo, janngo no waawi wonde ko goɗɗo goo, no waawi wonde ko min. Ɗon anndi ɗum ɗoo, naa nde wootere nii, naa nde laabi ɗiɗi. Oya suka men kadi, Alpha Oumar, o waranooma Berlin. Ko nii waalori. Jooni, enen en daɗataa ka men, en danndataa, si en dogii kadi ton, ɓaa huunde ittaa en ka meɗen, sina anngal kiwal, anngal ɓuttu. Dogini en naɓi ka yimɓe ɓen, ton kadi si en yahii, en waawataa tamondirde. Ɗum ɗoo ko yoni e presque jooni hitaande, miɗo hu'ude min kadi, mi haaja fii en tamondir, waɗen organisation, jogondiren. Hara naa fii juulirɗe tun, e naa fii natto furee tun. Sifa ɗii piiji ɗoo ko haanaa ɗi tambitede, parce que en fof ko gaa wonɗen. Jooni ɗum ɗoo, si tawii yo Alla danndu, si ɓee mawɓe oo ɗoo, ɓe jonnitaaka goonga, janngo no waaw maa heɓude, no waawi mi min heɓude. Mi noddii haa mi ronki, tamondiren. En nani siɗɗo meɗen on ɗoo ko haali kon, Nusi. Goɗɗo so innii ma la Guinée c'est une famille, ko haala, min mi haalay ɗum souvent, ko haala fenaande. Jooni wano Konngoleejo ara sutena Guinéenɓe ɓen no ɗoo. Hein? Ko nii kadi, o jaajiraawo meɗen, Aysatu Serif, o nodday ɗoo o hu'a o haaca. Mahin immoɗen yahen, hollen mettu ɓernde, manifestoɗen, fiita Guinéenɓe ɓen natte. Yimɓe ɓen jaɓataa. Si haaju mun no feewi, no heɓude ka golla, alhaali hoy mun koy no jaɓa. Hino jokkude finaa-tawaa mun haa jakka e problème siɗɗo mun. Tawata ɗi ɗum ɗo nawrataa en yeeso. Ndaari e misal no o aduna woni e yaarde hannde. Son yi'i Amerik, na Aarabuɓe ɓen ɓe woni e tambitaade. Ko kufunoy koy ɓe woni e tambaade. Hiɓe dépensude le des milliards et des milliards fii tambitagol. Ɓe ɗaynorde hay julɓe. Ɗum ɗoo fow ko fii yo kufunoy koy waaw heɓude doole ɓe wona ka ɓe woni ɗon. On hiɓe ñeeñinii ɗon haa ɓe heɓii. Ko ko wi'etee ɗon anndi innde mum, o ñama ko leydi. Kono ɓe salii yo woɓɓe goo heɓu. Ɗum ɗoo fow ko tamondiral ngal. Ndaare wano enen ko, jooni, wano oo ɗoo. Waruɓe ɓen, ɓe polisi ɓe. Parce que polisi alman on ɓe waray. Heewɓe maɓɓe ko ni. Ɓe warii oo ɗoo. Jooni tawata arɓe tambitii waruɓe ɓen no ɗuuɗi ɓuri arɓe tambitagol waranaaɓe ɓen. Portooɓe goo immo tambitoo en, enen Ginen hiɗen ɗoo. En wallindirta. Au moins si ko wonɓe France no wi'ee ton no woɗɗi seeɗa. Kono an, ɗen anndi Ginenɓe ɓen kay ko ɓuri ɗuuɗirde ko o côté Westfalen non. Ko ton Ginen ɓuri ɗuuɗirde. Immagol ɗoo yaha tambitoo, dankitoo. Hi? Tawee o projet, jugeɓe ɓen ɓe annda Ginenɓe ɓen hiɓe jogondiri no ɗuuɗa, ɓee ɗoo waawa hettude goonga maɓɓe kan. Fiita ɗum ɗoo wattoy, maayi ɗoo maayi. Kono janngo no waawi ko waawi heɓude, no waawi mi heɓude. Musiɓɓe, ko honno say waaweten tamondirde? Min miɗo lanndoo ɗum. Hay ko waaweten gaynude ko. Jooni wiyaama ka men tawi manifesto. Ok, ton e waata ɓuttinde, e waata waɗde. Kono ka arɗen gaa kadi fii en ɗaɓɓu ɓuttu ɗo, e waawataa jogondirde ɗo. Imagine. Hiɗen faalaa ñiiɓude ɗo. Kono min si haaju an o marsilan ni. Ngol leñol men no hulɓini, ah. Parce que min ko leñol men miinata. Miinata Guinéen fof. Ɓaa ɗen anndi enen Guinéen fof e waata tamondirde. Enen Guinéen fof si ɗen tamondirno, goɗɗo waratanooki Allemagne, goɗɗo waratanooki Belgique, goɗɗo waratanooki France. Goɗɗo ɗeɗɗatanooki Italie waree. Arayno ɗen ka men. Ko ɓaa enen Guinée, ɓaa enen Guinéenɓe ɓen en fotta. Fow no hawtiti dooli e yani e men, enen kadi fulɓe ɓen en tamondira, ko ɗum defi en arugol gaa kadi. Tawata gaa kadi sen heɓii e Allah en jogondirta. Incroyable. Yo Allah yurme en. Kono piiji ɗin no metti fii. Sa wi'i e haalay sifa ɗi yewteriiji ɗo, goɗɗo haajaaka, goɗɗo hittinta, goɗɗo ina moti. Ɗi lammari golle, lammari contrat en CDI, lammari ɗum ɗo. Haccu an e yawgol ɗum. Yawgol ɗo tawe procès on. Kadi na ñande o ɗe reeni ɗo procès, si ɓe udditii ɗo fii ɗum. Si ɓe inni ɗo wano hannde si waɗaama, ɓe innay ɗo kadi après jonte 2, jonte 3 ma lewru. Kono si yimɓe ɓen tambitaaki ñande goo tun ɓe jonnitay police ɓe gonga. Janngo kadi on o immo o yaha waroya goɗɗo.